আসসালামু আলাইকুম ওয়া রহমতুল্লাহ। ফ্রেন্ড, ফলোয়ার, আশা গরি বেগ্গুন ভালা আছন। আজিয়ার ভিডিও কিন্তু সেরকম অইবো, সুপার উগ্গা ভিডিও, সম্পূর্ণ চাইলে 100 পার্সেন্ট পছন্দ অইবো। ইবাত শাহপরীর দ্বীপর উপরত্তুন চাইরো দিকে দেহাইয়ুম কি কি আছে। অনরা ভিডিওয়া শেয়ার গরি দেন, যাতে বেগ্গুনে চাইত পারে শাহপরীর দ্বীপ মূলত কি কি আছে ইয়ান। হারন ওই যে হইলাম, এডে যাইবার তো বেগ্গুনর সুযোগ নঅর, কেউ ফিটনেসর হারনে যাই ন পারে শারীরিক, কেউ যদি মানে অন্য কেউ নাই দে যাই ন পারে, কেউ অসুস্থর হারনে যাই ন পারে, কেউ সময় সুযোগর লাই যাই ন পারে। এহন বেগ্গুন চাইবার সুযোগ অইবো। এই যে অনরা কালারিং দেখতে লাগ্গন জলজলার, ইন অইলদে বিয়াগ্গিন পলিথিন, চিনা হাবস, চিটাইংগা অক্কলে হয় দে চিনা হওস, ইন অইলদে পলিথিন। এই যে এক্কান হাল দেখতে লাগ্গন, এই হালত জোয়ারর পানি যহন আইবো, এই পলিথিনর উঅরত ইতারা ওই সেচের মাধ্যমে অউক, যে হন মাধ্যমে পানি ফুরাই ফেলায়। এহন ইন 2-3 দিন যহন রাহে, পানিরতুন পলিথিনর উঅরত লবণ বসি যায়। লবণ বই গেলে পানি ইন ফেলাই দি লবণ ইন ইতারা লই লয়, তুলি লয়। এইভাবে গরি পুরা মাঠত পানি দিয়ে হয়তো 2 দিন অউক, এক সপ্তাহ অউক, যতদিন দরহার রাহি, লবণ বইয়েনে পরে পানি ফেলাই দি, লবণ ইন তুলি, ইন বিভিন্ন হারহানাত পাঠাই রিপেয়ারিং গরি, আঁরার হাইবার উপযোগী গরি, আঁরারে সাপ্লাই দের। এই অইলদে শাহপরীর দ্বীপর কাহিনী। আর শাহপরীর দ্বীপ আঁই হালিয়া যিবা ভিডিও দিলাম, ইবাত আসলে শাহ ফিরর দ্বীপ লেহি ফেলিলাম, আঁই ন জাইনতাম। আঁই মনে গরিলাম শাহ ফিরর দ্বীপ, আসলে শাহপরীর দ্বীপ। তো চন, চাইর পাশে যদ্দূর চোখ যার, বিয়াগ্গিন অইলদে লবণের মাঠ। এডে বিভিন্ন জাগাত সাদা সাদা আবার লবণ টাল মারি রাইখ্যে দে দেহিবেন। আর ওই যে দূরে দেহা যার ইন্দি অইলদে সাগর, বঙ্গোপসাগর। এক পাশে পইরগে বঙ্গোপসাগর, আরেক পাশে পইরগে নাফ নদী, আর অন্য পাশে পইরগে দে অইলদে টেকনাফ টাউন। এই যে সাদা সাদা যিন দেখতে লাগ্গন মাঝখানে, বেগ্গিন লবণ টাল দিয়ে দে। যিন এডে পলিথিনর উঅর জইম্মে ইন টালায় আর কি। আর আঁর চেয়ারার অবস্থা দেহন তো, 3 দিনে আঁই নিজরে নিজে ন চিনির। তো এতল্লাই এর আগর বারে তো হইলাম তো কক্সবাজার গেলে সান ক্রিম মাখন দরহার। আঁই তো আসলে ন মাখি এবং হতা হইলে আঁরে একজন দুজনে কিন্তু কমেন্টত কক্সবাজারগি অক্কলে গাইলও দিল। যাই হোক, তো চন, অনরা ভিডিও কেন লাইগ্যে আঁরে কমেন্টত জানাইবেন। আর অনরাত্তুন তো আঁই চাই দে লাইক, শেয়ার, কমেন্ট এগিন। আর তো কিছু ন চাইর, টিয়া তো ন হুজির। আঁত্তুন ভালা লাগের ভিডিও গরি অনরারে দেহাইতে, অনরা শুধু চাইয়েরে একটু শেয়ার, লাইক, কমেন্ট দিবেন দে যাতে আরো মাইনষে দেহে। তো ওই যে দূরে দেহা যার এক হদ্দি, এবার এক পাশে সাগর পইরগে, দুই পাশে মেবি নাফ নদী পইরগে। আর এই জাগার রাস্তাও খুবই সুন্দর। আঁরত্তুন খুব ইচ্ছে বর্ষাহালে পানি অইলে এই জাগা যাই এরকম ভিডিও লইয়ুম, চাইয়ুম। হারন রাস্তার দুই পাশে যহন পানি জমি যাইবো, মাঝখানে পানির মাঝখানে রাস্তাওয়া প্রায় 3-4 কিলোমিটার দেখতে বহুত সুন্দর লাগিব। আল্লায় তৌফিক দিলে যাইয়ুম, অনরারে দেহাইয়ুম। তো ভিডিও তো বহুত আসলে লাম্বা অই যার গই, শর্ট গরিবার চেষ্টা গরি সব সময়। তাই আবার ঘুরি ফিরি যে ব্রিজত্তুন উঠিলাম, এই ব্রিজতই আই গেই গই। আসলে শাহপরীর দ্বীপ, শাহপরীর দ্বীপ আঁই প্রথমে মনে গইর্গিলাম তো সাগরর মাঝখানে উগ্গা দ্বীপ, আসলে নয়, ইয়ান এলাকা জাগার নামই অইলদে শাহপরীর দ্বীপ। হয়তো হন একসময় দ্বীপ আছিল, এহন মানে পারর লয় দ্বীপ ইবা ভরতে ভরতে কানেক্ট অই গেইয়ে গই আর কি। তো অনরা ভিডিও কেন লাইগ্যে অবশ্যই কমেন্টত জানন আর একটু শেয়ার গরি দন। আর যারা ফলো ন দন তারা ফলো দিলে নতুন নতুন ভিডিও চাইলে মাত্র পাইবেন। আর বেগ্গুন ভালা থাকিবেন, আশেপাশে হবর রাকিবেন। আসসালামু আলাইকুম।